يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Мархий бутт хьакхаьча бала бола, ха сиха ювд, цхьа мархий бутт дӀабаьннаб аьнна хеталехьа, дукха ха яьллехьа, мишта боагӀа ца ховш, вож мархий бутт хьатӀабоагӀа. Ха дӀаювд, АллахӀа Ӏоажал мел язъяьй хац. Юха мархий бутт вай дийна долаш вайна хьатӀабоагӀаргбий хац. Ер боагӀаргбий хац, е йисар иштта кӀезига ха ма йий, кӀира ха ма йиций. Цудухьа иштта лоацца укх мархий бетта, е мархий бетта духьалвар мишта хила деза лоацца хьоадергдар вай. Дала йоах: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Мархий бутт Дала шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба, هدى للناس, нах нийсбеш цу Къуръано, وبينات, белгалонаш йолаш, من الهدى والفرقان, нах нийсбеш долча хӀамах, нийсача хӀамах, бакъдарий, харцдарий къоастадеш долча хӀамах. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Цу беттага шух хьакхаьча, цу беттага, из бутт шийна хьатӀакхаьча волаш вола саг дӀакхоабалва цо из. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Нагахьа санна саг цамогаш хуле, саг е наькъа хуле, ламаз лоацца дезаш волаш волча наькъа хуле, кхы-кхыча хана нагахьа санна цо из марха ца кхоабаш, из ца кхаба бокъо я цун, кхыча хана юха хьадекхаргда цо из, йоах. ТӀаккха укх мархий, хӀанз е хьатӀабоагӀаш бола е мархий бутт эггара безагӀа болча беттех бутт ба ер. Эггара езагӀа йола бийса йоагӀа цу чу, эггара езагӀа йола итт бийса йоагӀа цу чу, юкъе тӀехьара итт бийса. Эггара езагӀа йола бийса йоагӀа цу чу, Лайлатул-Къадр бийса. Эггара, дий хьона, дезагӀа долча уммата Дала доссадаь долча, эггара дезагӀа долаш дола китаб Къуръан Дала шийна чу доссадаь бутт ба из. ХӀанз укх аятагахь Дала вайга ма аллара. Цудухьа شهر القرآن оал цунах, Къуръана бутт аьнна. Къуръана бутт, цу Къуръан, цу мархий бетта Къуръан доссадаьд Дала. ХӀанз вай дийша аят да, ер да: إنا أنزلناه في ليلة القدر, оаха Лайлатул-Къадр бийсан из Къуръан доссадаьд, йоах Дала. شهر الصبر, сабар бутт оал мархий беттах. ХӀана аьлча, сатоха деза бутт ба из. ДегӀа безамах сатоха деза бутт ба из. Марха кхабара, бийса дийнъяра тӀехьа, Къуръан дешара тӀехьа, дика Ӏамал яргахьа соввалара сабар дезаш, сатоха дезаш, терпение езаш бутт ба из. Цудухьа إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Сатеха хинна болаш бола нах, йоах Дала, цхьаккха чот йоацаш, шоай маьлага кхоачашбергба уж, цхьаккха боарам боацаш маьл хургба царна, йоах, сатехача наха. ХӀана сабар деза, дика хӀама хьаде а сабар деза, моча хӀама дегӀа из дезе, сатоха а, ший дегӀа дирст тоха, дегӀ юхатоха а сабар деза. АллахӀа яйташ йола саготонна сатоха а сабар деза. Из кхаь даькъе да оал Ӏаламнаха сабар. ТӀаккха укх беттах йоах пайхамара, تفتح فيه أبواب الجنة, Элчано йоах: إذا جاء رمضان, мархий бутт хьабеча, فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Мархий бутт хьабеча, ялсмален наӀараш хьаел, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, шайтӀаш гӀабаш луш. Даьла къахетам, АллахӀа къахетам массахана ба чӀоагӀа. Но мархий бетта къаьстта боккха хул АллахӀа къахетам. ЦаӀ. ШоллагӀа, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл. То есть Даьла АллахӀо ший Ӏазап далар бахьан готта ду яха маӀан да цун. Гешт дар, тоба дар бахьан доккха ду яха маӀан да цун. Е наӀар АллахӀо йоккха йо, е наӀар АллахӀо готта йо. ШайтӀаш гӀабаш тох, шайтӀаш кандалаш тӀера заковать до. Из фу яхар да, цхьаккха шайтӀа мукъа да саца аьнна маӀан дац цун. ХӀана, шайтӀаш мара кхы ма йоах, деррига шайтӀаш мича аьннад Элчано. Но цхьаболчар марадату шаятӀин. Геттара чӀоагӀа дар, эггара цхьа бирсагӀа долаш дола шайтӀаш да уж, йоах. Но мича беса дале а, цу мархий бетта шайтӀан низ лехлургий, эшалургий цхьаккха шеко яц. ХӀара сага шийна Ӏочухьежача ховргда, мархий бетта тӀабена хинна ма хиннавий вай хӀара вар а. Мархий бетта цхьа ший тайпара цхьа паргӀато хул-кх сага мархий бетта. Дика хӀама хьаде дикагӀа аьттув болаш хул, воча хӀамах юхакхета чӀоагӀа, дий хьона, цхьа сабар долаш хул, сагӀа дала а, моллагӀа дика хӀамангахьа соввала а, воча хӀамах юхакхета цхьа дика низ кхоачаш хул, из юхаветташ дола хӀама, низ кӀезигагӀа хул. ХӀана? ХӀана, цу шайтӀан низ эшалун даьла, цу шайтӀан низ кӀалбусун даьла мархий бетта. Лайлатул-Къадр бийса йоах цу мархий бетта. Вай массанена ма харра, Лайлатул-Къадр бийса эггара езагӀа йола бийса я из, Къуръан чу Дала шийна чу доссадаь йола бийса я из. Къадр яхар Даьла кхел аьнна маӀан дола. ТӀаккха Даьла кхел хӀана аьннад цунах? ХӀана аьлча, юха шу хьатӀадаллалца, юха Лайлатул-Къадр бийса хьатӀаяллалца, цу шера хила дезаш дола хӀама, цу малейкашта долаш дола зӀамагӀа дола тептараш, Ловхьул-Махьфузагахьа шедар дӀаяздаьд, но цу малейкашта долаш дола зӀамагӀа дола тетрадаш аргда-кх вай. Цу тӀа цхьан шера йолаш йола кхел дӀаязйо, из кхел укх лаьтта чу АллахӀо Ӏойоссайо. Цудухьа аьнна, иштта маӀан даьккхад цун, кхелан бийса аьнна. Нохчаша предопределение оал цунах, цун таржам деш хилча, перевод деш хилча. ЦаӀ. ШоллагӀа дар, ал-Къадр яхар боарам аьнна маӀан даьккхад цун, то есть боарам. Цун боарам боккха ба оалий вай, хӀана, цу бийсан боарам боккха ба. АллахӀ ше воацар сая варгвоацаш сел еза бийса я из. تنزل الملائكة والروح فيها من كل أمر. Малейкаш Ӏодоссаду цу бийсан, йоах Дала, укх лаьтта. Жабраил малейк Ӏодоссаду цу бийсан укх лаьтта. سلام هي حتى مطلع الفجر. Са хьатассалца, салам яхачунна, салам тедда малейкаш аьнна маӀан даьккхад, маьрша я из бийса аьнна маӀан даьккхад. То есть малейкаш вайна хьа ца хозе, цхьан бусалба сага цу бийсан Ӏодехьадаллалца салам даьд мара, السلام عليكم аьнна салам даьд мара. Е лаьтта малейкаш хьалдуз цу бийсан, чӀоагӀа еза бийса я из, чӀоагӀа боарам боккха болаш бола бийса я из. ТӀаккха жоп луш дола дуӀа ма да аьннадий пайхамара мархий бетта. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لله في كل يوم وليلة عتقاء من النار من رمضان. Лакха волча Далла цу мархий бетта хӀара денна, хӀара бийсанна жожагӀатенах кӀалхарбоахаш нах ба. وإن لكل مسلم دعوة يدعو بها فيستجاب. ХӀара бусалба сага цу мархий бетта деш дола дуӀа да, Дала, цу саго дуӀа да а деш, Дала цу дуӀанна жоп луш. То есть мархий бутт хӀара дийнахьа Дала бусалба саго деш дола дуӀа жоп луш да йоах. ХӀара ден, хӀара бус. Цхьан хьадисагахьа йоах: إن للصائم عند فطره لدعوة ما ترد. Марха кхоабаш хинна сага мархий бетта, цо марха доасташ хана, цо хьадаь долаш дола дуӀа АллахӀо жоп ца луш дутаргдац. Цун цу дуӀанна жоп далар мишта хул? Цхьаволчарна хӀанз вай дуккхаза хьалха хьоадаьд из. Юха кердадоаккхаргда вай. Ӏа дийхар хьона хьа ца, АллахӀо хьо цунга ца кхоачавича, хӀанз са дуӀанна Дала жоп деннадац аьнна ма хетий, иштта дац шоана. Е или вай дийхар АллахӀо лургда вайна, е Дала, дий хьона, из масал долча зенах, вонах доахаргда вай, лорадергда вай Дала из вай даь дуӀа бахьанца. Шиъ. Или къематдийнахьа Дала дика кийчдаь, цу диканга кхоачадергда вай укх дунен чу. Из дика ца луш, къематдийнахьа цун когаметта. Къематдийнахьа Дала кийчдаь дола дика дукха доккха хургда ма дий из укх дунен чу АллахӀо вайна лургдолаш хинна, вай дийхача долаш дола цу дикал. Цудухьа цу кхаь бахьанах цхьан бахьанаца АллахӀо жоп дала йиш я. Шийна вай дийхар вайга хьакхаьчадацар, аха, сона жоп даланзар аьнна, сихвала йиш яц сага. Из хета йиш яц. ТӀаккха мархий дозал, пайхамара фу аьннад: الصوم جنة من النار, жожагӀатенах щит я из аьннадеций. من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه، بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Цхьа ди Даьла духьа марха кхаьба саг, цун юхь жожагӀатенах 70 шера никъ баллал иштта дӀагаьна йоаккхаргья йоах. Цудухьа щит аьннад цунах. Щит яхар фу я? Турс я-кх из. Цу жожагӀатенах вай лорадеш, вайна жожагӀатен юкъе оттадеш турс я из марха. ТӀаккха Абу Умамата йоах, аз аьлар йоах: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. Дала сона цхьа пайда бергболаш хӀама хьеха сона, аьлча, قال, аьлар цо, йоах: عليك بالصوم, марха кхабалахь, فإنه لا مثل له, хӀана аьлча цун тара хӀама дац. Цхьаькха хьадис да-кх, лакха волча Дала йоах, йоах пайхамаро: الصوم لي، كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Адама воӀо хьа мел еш йола Ӏамал шийна я цун, марха мел доацар, марха сона да, са духьа да марха, сона кхаьба да из. Из цу духьа аз айса бекхам бергба. Цун маӀан Ӏаламнаха шин-кхаь тайпа маӀан даьккхад цу хьадиса. Цхьаболчар йоах, цу мархагахь атта рияъ доацандаь да из, йоах. Рияъ дий, наха бӀаргадайтар духьа, нагахь санна саго хӀама хьадича, марха цо наха бӀаргадайтар духьа кхоабе, сага ше бӀарга ца гуча хана хӀама йиш йолаш ма йий из. ТӀаккха нагахь санна цо из марха доха ца деш, из дӀачакхвоалаш хилча, цо из Даьла духьа кхаьбалга да из. Цу духьа марха атта рияъаца доха дергдац, йоах. Марха сенца доха дергда? Марха долча хана, мархий бетта саго деш дола къинош. Масала, гӀийбат ду саго, цунах лоралуц. Масала, хьарам хӀамах бӀарахьош, хьарамча хӀаманга ладувгӀ, е цхьа во дош оал, во къамаьл дувц. Вот из саго деш дола къинош дий, саго оалаш дола хӀама, саго деш дола харц тешал, саго деш дола харц къамаьл. Цо боабу мархий мел. Но рияъо атта боабергбац цо. ХӀана? ХӀана аьлча, валлахӀи, хьо сага бӀарга ца гой, из марха дӀакхаьба, кхаьба, хьо чакхвоалаш хилча, значит, рияъан духьа кхаьба дац, рияъан духьа кхаьба далар наха хьарча просто. ХӀама юаргьяцар Ӏа, йоах, наха дӀакхаьбача хӀама, марха хьайна хӀама юаргьяр Ӏа, йоах, къематдийнахьа, йоах. Цхьа. ШоллагӀчар йоах, цун маӀан да из марха, дий марха. Хьажал, укх лаьтта хӀанз а массахана хиннад, дукха йолча хана хиннад укх лаьтта Даьлаца новкъост тохар, ширк. То есть адамаш деш дола Ӏибадат, адамаш, жинаш, АллахӀа духьа ца деш, Даьла воацачоа Ӏибадат, Даьла воацачун дола гӀулакх де. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, цхьаболчар йоах, кӀезига бараш ба из аьннараш, но из цхьа дика маӀан долаш къамаьл да, бух болаш къамаьл да. Марха дий, йоах, хьажал, цу вокхар мел даь Ӏибадатий марха хиннадац цу юкъе, йоах. Е сагӀа тенна хургда цар, е ламаз даь хургда цар, е кхы хӀама даь хургда, но марха хиннадац цу. Марха Даьла АллахӀа духьа, АллахӀа даь долаш дола Ӏибадат да. Ана иштта маӀан даьккхад цун АллахӀо: марха са да, цу духьа аз айса бекхам бергба марха. Иштта, дий хьона, дозал да цун. ТӀаккха мархо шафаӀат дергда, йоах пайхамаро. Пайхамаро йоах: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Мархои Къуръанои лаьна къематдийнахьа шафаӀат дергда. يقول الصيام, мархо аргда, йоах: يا رب, аргда цо, йоах, ва са Даьла, منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. Аз даа хӀамах ваьккхавар из, то есть собахьанца хӀама ца дуаш, хий ца молаш, Ӏийна из. ДегӀа безамах ваьккхавар аз, шафаӀат дайцарг сона вита из, аьнна, аргда цо, йоах. Ну, марха яхаш цхьа хӀама ма йий из, хьа бӀаргагуш хӀама. Ну, къематдийнахьа иштта хьаергья из. Вай яь йола жо Ӏамал Дала иштта хьалу а луш, цхьа хӀама шафаӀат деш хьаергья из. ТӀаккха Къуръано аргда, йоах, ويقول القرآن, аргда, йоах: منعته النوم بالليل. Везан Даьла, аз бийсан набарах ваьккхав из. Со деша а дешаш, ламаза латта а латташ, наб баь яц со. فشفعني فيه, сога шафаӀат дайта цун, сога вита из, хьалха вита из собахьанца, аьнна, аргда цо, йоах. ТӀаккха قال, пайхамаро аьлар, йоах, из ше ма аьллинге хьа: فيشفعان, тӀаккха цу мархано шафаӀат дергда, цо, дий хьона, Къуръано шафаӀат дергда. ТӀаккха марха е мо йолаш йола еза ха йий, укхан духьал водаш хилча саг кийчвенна ваха веза. Салафаша не только мархий бутт, е ШаӀбан бутт бий хӀанз ер, ер хӀанз дӀабодаш листе боалаш латтар. Укх ШаӀбан бетта кхаметтали мархий бетта еш йола Ӏамал укх ШаӀбан бетта совбоалаш хиннаб уж. ХӀана аьлча цу мархий бетта кийчлуш, дӀа парз ламаза хьалха деш дола раватиб, суннат ламаз мишта хул, из моргий цу мархий бетта кийчлуш, укх ШаӀбан бетта хийла закат хьалха даьккхе, закат луш хиннад цар. ХӀана аьлча мархий бетта наха новкъостал хургдолаш, марха шоашта дехка а, марха даста а, яа хӀама эца а, кӀезига кийчо е возможность хургйолаш. Цхьаъ. Укх ШаӀбан бетта марха кхоабаш хиннад пайхамара, из эггара дукха бизза кхаьбаб аьнна хьадисаш да, Умму Саламата дийца, дукхагӀбар кхаьбаб аьнна хьадисаш да, Ӏайшата дийца. Значит, марха кхаьбад пайхамара укх мархий бетта. Къуръан дийшад цар, شهر القراء, Къуръан дешача наьха бутт ба из, аьнна, оалар, йоах. То дукха салафашкара хьаденад, е ШаӀбан хӀама бенгехьа Къуръанаш тӀаберзар, йоах, салафаша. Къуръан дукха дешар цар, йоах. Из фу яхар да? Мархий бутт хьатӀабоагӀа, цу мархий бетта кийчбала боахкаш. ХӀана аьлча Ӏамал йий, Ӏа хьалха денз хьа, Ӏа хӀама кийчдой, Ӏа разминка, хьай дегӀ Ӏа хьаӀомадой, цунга хьежжа дӀадода хьа из. Цудухьа мархий бутт иштта духьал боагӀар уж, йоах. Не только мархий бутт соввалар, мархий бутт хьакхачалехь уже Ӏамалагахь совбоалар уж, йоах, ШаӀбан бутт кхоабар цар, Къуръан дешар цар, сагӀа ловар цар, дика хӀамангахь совбоалар уж. Цудухьа эггара хьалха дуӀа де деза саго, нагахь санна Везан Даьла, со маьрша волаш, со могаш волаш, укх мархий беттага кхоачавелахь со. Мархий бутт дӀаваьнначул тӀехьагӀа дуӀа де деза, ший мархий бутт яь йолаш йола Ӏамал, Везан Даьла, къоабалделахь сога. ХӀана салафаша йоах, дӀаваха салафаш, асхьабаш, табиӀунаш, ах шера цу мархий бутт хьабалале дуӀа дора цар, йоах: Везан Даьла, цу мархий бутт кхоачадолда тхо. ХӀана аьлча, могаш долаш, хьинар долаш, Ӏайха товфикъ а денна, оаха цу дика хӀамангахь совдаргдолаш, мархий бутт кхоачаде. Укх дунен чу дукха ха йоаккха безам хилар дац царца. Е укх дунен сагот хам бац уж. ХӀана аьлча мархий бутт мел беза ба хов царна. Мел да хьона сезон, موسم الخير оал цох. Сезон добра, дикача хӀаман ха я из. ХӀана аьлча цига из мархий бутт бахьанца, цхьа мархий бутт саго лард дӀабихьаре, Дала из бахьанца саг ялсмала вахийт, лакхе дола даржашкахь саг кхийвала. Иштта безам ба. Хийла салафашкара, салафаша цхьанне аьнна дош да-кх: цхьа ламаз АллахӀа согара къоабалдаьр сона ховре, хаьдда, цхьа ламаз даийцар, хьал мел деза да из. Валларг кӀаддар аз, йоах цо, أهلا وسهلا, марша доагӀалда. Сагот хургвар со, йоах. Цхьа ламаз. А мархий бутт мел ламаз ду? Мел тӀаккха 30, цхьа бутт марха кхоаб, ламаз ма ду, тахӀажжуд ламаз ду, Къуръан дешачо, из хӀама дечо, Дала къоабалдолда массанегара. Дукха дикангахь соввала, сагӀаш ло, закат дел. Из мел дола хӀама да хьона, саго Даьла духьа хьа а дой, тӀаккха из ха еза хилар, цунна кхы а дозал Дала цунна ӀотӀатехача, цул тӀехьа тӀехьара бийсашкахь Дала кхы а дозал совдаьккхача, цул тӀехьа Лайлатул-Къадр бийса 1000 бетта чу даьчул дукхагӀа АллахӀа цу бийсан, цхьан бийсан дер дӀаяздича, доккха хӀама ма дий из. Цудухьа хьежар уж, йоах, Везан Даьла, дӀакхоачадолда тхо, дӀакхоачадолда хьона, аьнна, дуӀа дора цар, йоах. Мархий бутт дӀабаьлча ах шу доаккхар цар, йоах: Я АллахӀ, дий хьона, оаха цу мархий бутт яь Ӏамал дӀаэцалахь тхогара, къоабалделахь тхогара. Ӏаьлас йоах, Даьла раьза хилва цунна, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, пайхамара даь-веший воӀ, пайхамара йоӀ йига найц. Оалар цо, цӀаккха, дий хьона, кхы-кхы бутт хьахулача хана, дӀа из бутт лорабеш а иштта вацар из, йоах, мархий бутт мара кхы. Мархий бутт чӀоагӀа лорабора цо, йоах, бийса бутт хьахул ха я, ШаӀбан бутт йисте бола ха я, бийса ара а волаш бутт лорабора цо, йоах. И из бутт шийна бӀаргабайна, бутт хьахинна, мархий бутт хьахинналга шийна хайча, ер дуӀа дора цо, йоах: اللهم أدخله علينا بالسلامة والإسلام. Везан Даьла, тхо маьрша долаш, бусалба долаш, ер мархий бутт хьатӀабайталахь тхона, оалар цо, йоах. والصحة من الأسقام. Тхо лазарах могаш долаш хьона, могаш долаш хьона, йоах цо. ХӀана аьлча хьо могаш хилча, дукха дика хӀама хьаде, дикагӀа низ хул хьа, хьинар хул хьа делаца. Хьо цамогаш хилча, хьо кӀалвиса хилча, уже низ хилац, хьинар хилац. والفراغ من الأشغال. ГӀулакхех мукъа долаш. ГӀулакхаш дий, цунах укх мархий бутт цхьа чакхдаккханза даргдоацаш, цхьа гӀулакх хьатте, цу гӀулакхо хийла ха йоаю. Иштта гӀулакх доацаш, гӀулакхех мукъа долаш, ер мархий бутт хьатӀабайталахь тхона, оалар цо, йоах. ورضنا فيه باليسير من النوم. Везан Даьла, оалар цо, йоах, кӀезигача набарца цу мархий бетта кхоачам белахь тхо. КӀезига наба, хӀана, бийсан Ӏибадат де деза, дийнахьа а, тӀаккха гӀулакх доацаш мича хул саг, вешта ламаза дӀаахар а, вешта ший дезалга цхьацца напагӀа даккхар а, каждый дийнахьа сага нийслуш дола гӀулакх. Цудухьа наба цхьавола саго фу ду, дийнахьа вӀаштӀехьадаьлча бийса наб беш ваккха. ТӀаккха уже цу бийсан деш дола Ӏибадат а, тахӀажжуд а, деш дола дуӀа а, Даьла хьоахавар, цу бийсан деш дола дикагӀа воал саг. Цудухьа цох кхераш оалар цо, йоах, Везан Даьла, кӀеззига наб бий, цу набаро тхо дузадеш, цу набарца со вузаш велахь со, оалар цо, кхоачам белахь со. ТӀаккха иштта, дий хьона, кхы а дукха салафий къамаьл ду цар, из мархий бутт, цига мел хьежаб уж, мел Даьлагара дийхад цар, Даьлагара товфикъ дехаш, Везан Даьла, лард тӀа ер дӀачакхбаккха низ балахь тхона. Везан Даьла, дий хьона, дегӀа могашал ялахь тхона, мукъа хилар далахь тхона, иман далахь, товфикъ, сабар далахь. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьа, Везан Даьла, оаха мархий бутт тӀера хьай духьа делахь, юха ма тохалахь, Везан Даьла, дӀаэцалахь тхогара, иштта дийхар цар, йоах. ХӀана хов царна, цун боарам мел ба хов царна, цун дозал мел да хов царна, из мел еза ха я, мел веза хьаьша, мел еза сезон я хов царна. ТӀаккха йоах Ӏаламнаха: عقد النية, нигат дӀачӀоагӀде, йоах, хьай дега чу настроиться де, йоах, мархий бутт Дала аьннадале. ДӀа фу ду саго, цхьа моллагӀа, цхьа дунен, цхьа ха хьатӀайоагӀача хана, дий, дикка пайда бе, базаре хӀама дӀаяргйолаш йола ха хьатӀайоагӀача хана, кийчлу-кх заранее саг, машен вӀаштӀехьайоаккх, масала, вахе, дий хьона, из товар вӀаштӀехьайоаккх, закупиться ду, деррига ший ха, хӀама белгалйо, мичахьа эцаргья из, мичахьа йохкаргья из, деррига саго вӀаштӀехьайоаккх, дӀачӀоагӀвале нигат, дий хьона, ший кийчвале. Из моргга кийчвала веза саг, йоах Ӏаламнаха. Хьай нигат хӀанз а дӀачӀоагӀде. Везан Даьла, Дала аьннадале, ер мархий бутт хьабеча лард тӀа, дий хьона, мухулла дукхагӀа дика хӀамангахь совваьлаш, мухулла хьарам хӀама лоралуш, ер дӀачакхбаккха хьожаргма ва со. Имам Ибн Раджаб аль-Хьанбалис йоах: بلوغ شهر رمضان, цу мархий бутт кхаьча, وصيامه, из мархий бутт кхабар, نعمة عظيمة على من أقدره الله عليه. АллахӀа цу хӀаман шийна товфикъ денна волаш вола саг вий, доккха дика да из. Из хьа Дала хьона вӀаштӀехьдаьккхад хьона, АллахӀа хьона даьр доккха дика да. Цхьаболчарна ма хетий дӀа, ший деш дола дика хӀама цхьа Далла одолжение еш санна. Хул цхьа саг, ший кара дой, доккха хӀама даьд аз. Наоборот, дукхагӀа дика хӀама мел да, дукхагӀа ӀотаӀа веза, йоах, саг, Далла шукр де деза со, йоах. ХӀана аьлча хьайна ма дий Ӏа деш дола дика хӀама. Цудухьа доккха дика да хьона АллахӀа даьр, ер мархий бутт хьога хьатӀабайта, ер кхаба, укх тахӀаджуд де, укх мархий бетта чу Ӏамал е, Дала хьона вӀаштӀехьадалийтар, боккха да хьона, Дала да хьона, хьона бенна кхаъ ба хьона из, Дала хьона доккха хьона денна совгӀат да, хьона денна ниӀмат да хьона из, йоах. فمن رحم في رمضان فهو المرحوم. Мархий бутт Дала шийна къахетам баьр вий, из Дала къахетам баьр ва шоана. ومن حرم خيره فهو المحروم. Цу мархий бетта диках Дала ше ваьккхар вий, из массадолча диках хаьда ва шоана. То есть мархий бутт хьатӀабеча, из нагахьа санна, из Ӏа хьайна использовать даь, хьайна Дала къахетам бергбола бахьан Ӏа хьадаь деце, хьо дикангахьа сов ваьнна веце, хьо мочамах гаьна ваьнна веце, хьалха хинна йолаш йола ха мархий бутте Дала хьакхелла хьона разница еце. Мархий бутт, мархий бутт боацар цхьатарра хьона яле из ха. Просто ха яккха из дӀайодачул. Иштта мара кхы нагахьа санна дукха нах ба-кх, бийций, бусалба да тхо яхаш, мархий бутта царна из отношени йолаш дукха нах ба-кх. Из мо волаш вола саг вий, فهو المرحوم, дика хӀамах ваьнна саг ва из. ومن لم يتزود لمعاده فهو ملوم. Ший кхоана къематдийнахьа ваха везаш вола, ший верза моттиг, ший ахарата ден кхача, провизи, кхача хьаийца кийчвенна воацар вий, йоах цо. فهو ملوم. Из шийна бехк боаккхаш вола саг ва шоана. ТӀаккха пайхамара фу йоах? Ахарата дийнахьа цхьа саг вац шоана, йоах, АллахӀаца цхьаккха юкъе толмач воацаш, переводчик воацаш, къамаьл дергдолаш мара кхы. То есть юкъе хьона, масала, вай пайхамарга вахьи кхухьача хана Жабраил малейк юкъе лаьттад вахьи хьакхухьаш пайхамара. Къематдийнахьа цхьа иман дола саг, цхьа бусалба саг, дика вар, во вар, АллахӀаца къамаьл ца деш, юкъе переводчик воацаш, посредник воацаш цхьа саг вац шоана, йоах. Пайхамара йоах, аьттагӀа хьожаргва из, йоах. Ший даьр мара гургдац цунна, йоах. Хьалхашка жожагӀате я хьона, йоах. Хьалхашка жожагӀате хинначул тӀехьагӀа саг цхьа дӀа-хьа ма хьожий, малав хьо сона, гӀо де саг вий хьо, орцагӀа вала саг вий хьо сона. АьттагӀа хьожаргва из, йоах, ше хьадаьр гургда цунна. АьрдагӀа хьожаргва из, ше хьадаьр гургда цунна. Юхь духьала жожагӀате я цунна. Цудухьа ах хурма сагӀийна енна жожагӀатенах лорале, йоах Пайхамара. Цудухьа йоах оаха, ший къематден кхача ийца кийчвенна воацаш вола саг вий, бехк боаккхаш саг ва из, порицаемый саг ва из. ХӀана аьлча, АллахӀ къахетаме вий, цхьа хӀама да цунна, дикадар хӀама да цунна, АллахӀ къахетаме ва. Но Дала фу йоах? ولا تغرنكم الحياة الدنيا. Дунен чу вахаро Ӏехаденна Ӏеха ма долда шо. ولا يغرنكم بالله الغرور. ЧӀоагӀа Ӏехавеш долаш да шайтӀано АллахӀаца: къахетаме ма вий, Даьла къахетаме ва хьона, хӀама дергдац, хьаде, во дар хьаде, дикадар дита, Даьла гешт деш ва хьона, керастал доацачоа гешт ду аьннад хьона Дала, иншааллахӀ, хьона гешт дергда хьона аьнна, цу хӀаманца шоаш Ӏеха ма дайталаш, йоах. Аз гешт дергдац шоана яха маӀан дац, но АллахӀа гешт ца дича тӀаккха фу де деза? ХӀана аьлча АллахӀа хьакъ да-кх из, шийна ловчоа гешт ду, шийна ловчоа гешт дита Дала. А нагахьа санна вай тоба дой, во хӀама даьчул тӀехьагӀа, тӀаккха АллахӀа гешт дергдолга хадда да. ТӀаккха укх бетта дозал довза деза, йоах Ӏаламнаха. Ер бутт бий, мел беза ба. ХӀанз тхьовра вай доаладаь хьадисаш дарий? Уж хьадисаш дагадоха деза сага. Цхьа иштта дий, тӀаккха талмац тӀа оалий, дӀаяхийта йиш йолаш ха яц ер. Вошта дий, хьа духьал отта деза, хьа суртал отта деза, йоах Ӏаламнаха. Саго, мел еза ха я ер, мел беза бутт ба ер, мел чӀоагӀа хьежаб тхьовра вайла эзарза дикагӀа болаш бола, укх эггара дикагӀа бола, укх Даьла лаьтта дӀалийна бола къонахий укх умматах. Мел хьежаб да хьона укх беттага. Мишта ер бутт ха дӀаяхьай цар. Ер бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа Даьлагара мел сатийса, мел дийхад цар. Укх бетта чухь да хьона шоаш даь дика хӀама Дала шоашкара дӀаэцаргдолаш. Цудухьа массахана цун дозал представить де деза, йоах. ТӀаккха ховргда хьона, йоах цо, цунна мел дозал фуд, хьай мишта хила веза, из ха хьа мишта яхьа еза ховргда хьона, йоах. ТӀаккха тоба де, йоах, дехке вала. Тоба массахана де ма дезий? ВӀалла къа даь воацаш вола Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀаьта Ӏаламнаха пайхамарагара цар даь долаш долча даӀвата, цар даь даӀвата, цун зен доацаш, вешта ший дегӀагахьа, шийна Далла юкъе долча хӀамагахьа гӀалат дале йиш я, йоах. Масала, Юнус пайхамаро из ший уммат дита дӀавахар, из пример йоалаю цар. Муса пайхамара из дегӀа бе теха, хӀаьта пайхамарал далехьа ма хиннадий из. Цо вийна саг, из пример йоалаю цар. Адам пайхамара, цо биа сом Дала ма баа аьнна долаш, из мисал доаладу цар. Дала гӀалат дале йиш я, йоах, но тоба ца деш цӀаккха Ӏийна бац уж, йоах, цунах, Дала цар тоба къоабалдаьд. Но даӀват дий, АллахӀа царга кхайкаде аьнна хӀама дий, из дӀа ца кхайкадеш, цу даӀвата хиянат, тийша болх бар, из цӀаккха пайхамарагара дале йиш йолаш дац. Бакъда вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис, цхьа сахьихь долаш дола хьадис, шийна ха а ховш, е хӀама харц долга ха а ховш, из цо хьадаь цхьа моттиг яц. Къа дий, зӀамагӀа дола хӀама, из харц долга ха, цо хӀама, е хӀама дикагӀа хургдар аьнна, цо из хьадаь, Дала дий хьона, из хӀама харцагӀа дар Ӏа аьнна. الخطأ في الاجتهاد. ИджтихӀадагахьа цо гӀалат валар. Из хӀанз мисалаш да, Къуръан чу да, Бадре лаьца пленникаш цо дӀахецар да, хьабаьхка цхьацца гӀазота кӀалхардалийта тхо аьнна, гӀулакхаш да тха аьнна, цхьацца нах, мунафикъ нах, цо уж мукъабалийтар да, балийта хила безацар аьнна, Дала тӀехьа цо бехк баьккха. Ну, ха а ховш, цо къа даь моттиг яц. Хьажал, иштта хинна волча Пайхамара, аз дийнахьа 70-за аьннад цхьан хьадисага, 100-за аьннад. Тоба ду аз, йоах, Даьлагара. Хийла йоах: «رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم». Везан Даьла, сона гешт делахь, са тоба къоабалделахь, Хьо тӀех-тӀех тоба къоабалдеш ва Хьо, къахетаме ва Хьо, аьнна, со вагӀача мажлисе 100-за ма аьлар цо, йоах, Пайхамара, сахьабаца хьан. Со вагӀаш, аз Ӏа лоархӀа лоархӀаш, 100-за из аьлар цо, йоах. ТӀаккха цудухьа вӀалла къа даь воацача Пайхамара из тоба даь хилча, тӀаккха маса хӀара дийнахьа, хӀара бийсан къа деш дола вай, вай хӀаьта де ма дезий, массахана а, ну, е бутт хьабоагӀача хана а къаьстта, тоба даь, цӀена волаш, страница оалий из, с чистого листа, укх бетта чу дӀачувалар хургдолаш, из хӀама де деза, йоах Ӏаламнаха. Дала фу йоах: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, «توبوا إلى الله توبة نصوحا», цӀена тоба де АллахӀага. «عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم». АллахӀа дий хьона шун къинош гешт дергда шоана, «ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار». Цу кӀалдани хи тоталуш лелаш йола ялсмаленашка дӀачудохийтаргда шо Дала. ТӀаккха дӀахо, йоах Ӏаламнаха, шийна цхьа программа оалий цунах, цхьа программа оттаде, йоах. Вале, Даьла хьай, мархий бутт е хӀама дергда аз. Масала, марха доасташ дий хьона, хӀанз маьждигашка, да, Ӏарбий мехка хул-кх маьждигашка марха доасташ, иштта хьал, е маьждиг хьатӀаэц аз сайна. Хьал цигача дий хьона марха, хӀанз вай цига да марха дехкийташ моттиг я. Даьла ший духьа цигача дакъа лоацаргда аз. Ӏа хьайна дийнахьа, масала, ах жиш, цхьа жиш къордешаргда аз. Е хӀама дергда аз, ярал Даьла хьоахавергва аз. Бийсан, масала, хотя бы дий хьона, да, аз 13 ракаӀат дӀаьха ца дой, тахӀаджуд дергда аз, салафаша йоах, ши ракаӀат хотя бы, цхьа суннат ламаз хотя бы бийсан тахӀаджуд де, йоах. ТахӀаджуд ца деш ма Ӏе, йоах цар. ХӀана аьлча цун пайда, цун дозал, АллахӀ воацар, сая ваг воацар, сов деза да из. Цудухьа ялахь, е тахӀаджуд дергда аз. Цхьа программа я шийна, расписать де, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, Ӏа хьайна цхьа Ӏомадаь долаш дола хӀама дий, дӀахьош атта хул из. Пайхамара фу йоах: «أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل». Далла эггара дукха езаш йола Ӏамал саго регулярно лелаеш яр, кӀезига яле а, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха яхар дар, наха къинтӀера вала, нахаца цхьацца е дуне бахьанца. Нагахьа санна хьона, хьоца, со хьо тӀа къинтӀера ваьнна вале, хьоца къинтӀера ца воалаш вале, цун ший гӀулакх да. Но хьогара из ца хилча, хотя бы салам дӀале. Тхьовра хьалха санна гӀулакх шоана юкъе ца хуле, но Пайхамара ма аллара: «يلتقيان», вӀашагӀкхетараш, «فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام». Ер дӀавийрза дӀавода, йоах, ер дӀавийрза дӀавода, йоах. Бокъо яц цох иман диллача наха кхаь денал дукхагӀа ший бусалба вешийх хаьда вагӀа. Цудухьа ший салам дӀаденнар дикагӀа ва. Хотя бы салам ле. Хьай бусалба воша бӀаргавайнача тӀа дӀавийрза дӀа ма гӀо. ДӀай-хьай къинтӀера вала. Хьал сагацани эгӀазло йола йолаш, хаьда волаш, е мархий бутт хьатӀа ма байта. Дала йоах: «وليعفوا وليصفحوا». Гешт долда цар, къинтӀера болба уж, йоах. «ألا تحبون أن يغفر الله لكم، لهم». Дала шоашта гешт дар дезаций шоана? «ألا تحبون أن يغفر الله لكم». Дала шоана гешт дар дезаций шоана? Ер аят дий хьона Абу Бакр Сиддикъагахьа даьссад ер. Цун йоӀ, Пайхамара сесаг Ӏайшат, цхьа цун харцо тӀакхелла, зина даьд аьнна, Дала лорадолда вай, цхьа мунафикъ саго арадаьккха, шин кхаь бусалба саго, бусалба нах хиннаб уж. Ну, цун юкъе шайтӀано Ӏехабаьб, шайтӀа котдаьннад цар, во хӀама даьд цар, къа даьд цар. Цунах йоагӀаш йола наказани хьаийцай, иншааллахӀ, Дала гешт даьд царна, тоба даьд цар. ТӀаккха из хӀама доаждаьча наха хиннав цу Абу Бакра даь-йиша воӀ волаш саг. Миска ха саг хиннав, цо сагӀа телаш саг хиннав из. Хьал цо сагӀа телаш, цо новкъостал деш, массахана цо снабжать деш саг ва, цун йоӀа Пайхамара сесага дий хьона, из харцо йийцача наха, шу шин кхаь сага юкъе хинна цаӀ ва из. ТӀаккха цо дий хьона, хаьда-хаьда, кхы со дув биаб цо, со дийна волаш хӀама лургдац аз цунга. Де, тӀаккха Дала ер аят доссадаьд. Ай, къинтӀера вала, йоах Дала. Дала шоашта гешт дар дезаций шоана? Аз, со шоана къинтӀера валар дезаций шоана, йоах? Деза, тӀаккха дезе, хӀаьта наха къинтӀера дол. Ер аят Ӏодессача Абу Бакрас аьннад: «بلى، أنا أحب أن يغفر الله لي». ВаллахӀи, деза сона Дала сона гешт дар, сайна къинтӀера валар, аьнна. Цу мастахьа, цу ший даь-йиша воӀа, цу сага. Тхьовра ший телаш хиннар кӀезигагӀа доацаш, кӀезигагӀа эшадаь доацаш, ший телаш хиннар, йоах, дӀателар цо цунна, йоах. Малав из дергда, атта дукха бий уж хӀама дергдолаш нах? Хьал цу дохчий саг къинтӀера валар дика да чухь. ТӀаккха дӀахо иштта ший цхьацца, ший долаш дола гӀулакхаш, хӀамаш дий, уж ма хулла е мархий бутт, е хьалхагӀа, укх беттал хьалха даха, е укх беттал тӀехьа татта. ХӀана аьлча, хийла вай, хийла дӀа цӀагӀа вай деш дола гӀулакхаш, е ремонташ, е хӀамаш, укх бетта чухь е ма оттадий саг хийла. Е хьалхагӀа дий, е тӀехьагӀа дий. Мархий бутт мукъа бита хьайна. Дала Ӏамал мукъа бита хьайна. Отпуск, масала, балха волаш вола саг, вӀаштӀехьа доале, мархий бутт отпуск хьаэц. Мукъа хургволаш хьай, бийсан Ӏа, хотя бы дийнахьа кӀезига наб ца ийцача, вича воал саг, хьайна бийса дийна ергйолаш. Дукха хӀама, ма хулла дий хьона, Далла Ӏамал еш. Дунен гӀулакхо эггара дий хьона, сага вӀаштӀехьа долаш беза, кӀезигагӀа вай тӀера доахаргдолаш хӀама де йоах Ӏаламнаха. Хулий, хьайна ха мукъа йита йоах, гӀулакхаш дий, отложить де йоах, е хьалха даха, е тӀехьа даха йоах. Из саг дий хьона гӀадвахар. Укх беттаца, укх беттаца гӀадваха веза. Дуккхача наха фуд, е бутт боагӀача хана цхьа иштта хала хул-кх ер наха. Мархий бутт боагӀача хана борз йоагӀаш санна хет сона, тхьовра хийла аьнна хӀама да-кх. Мишта хет мархий бетта борз, мишта хет сага? Наоборот, цу хӀаманца саго дегӀ, ший дегӀ хьаӀомадой, мерзал, сага цун мерзал йовзе, цун дозал довзе, цун боарам бовзе, наоборот, гӀадваха ма веза саг. Цудухьа иштта хила йиш яц мархий беттаца отношени. ХӀа, Даьла, хӀанз хьакӀира дисад, хӀанз пхи ди дисад, хӀанз диъ ди дисад, уф, алхьамдулиллахӀ, хӀанз дӀабаьлар ер аьнна дий. Ну, из кхабар дика ма дий, ну, иштта из бутт дӀабахийтар бусалба саго дика дац. Бусалба саг гӀадводаш хила веза. Наоборот, из мархий бутт дӀабодаш, дӀачакхбоалаш, гӀайгӀа йолаш хила веза. Бокъонца ший иман долаш вола саг, иман лакхдолаш вола саг иштта ва. Из мархий бутт безаш хила веза, цунга хьежаш хила веза. Из дӀабахачул тӀехьагӀа дий хьона, цун тӀехьа сагот деш, гӀайгӀа еш хила веза. Салафаша иштта хиннаб, из мархий бутт дӀабахача гӀайгӀа хулар царна йоах. ДӀа цхьа чӀоагӀа хьаьша хьона дукха веза саг вий вена, хьоца ха яьккха юха да из, дӀа цхьа ха яьлча мара цӀавоагӀаргвоацаш, из дӀаводача хана цун тӀехьа цхьа сагот хул-кх сага. Иштта сагот лора цар йоах, е бутт дӀабодача хана. Вай тхьовра ма аьларий: ах шу доаккхар цар Даьлагара дехаш, е бутт хьатӀакхачийта тхона, яхаш. Из дӀабаьлча ах шу доаккхар цар Даьлагара дехаш, Веза Даьла, къоабалделахь оаха мархий бетта даь долаш дола хӀама, аьнна. Иштта дий хьона бутт ба ер мархий бутт. Цудухьа ер Далла, Даьла раьза волча беса ер дӀахьу, укх беттагахьа, дика Ӏамалгахьа совдола, воча хӀамах лорале АллахӀа товфикъ, иман, сабар лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.